پار تساں کی منگلا ڈیم نظر آئی رہیا سی، باقی اے کنکاں تساں کی نظر آئی رہیاں سن۔ باقی او ڈیمے وچ تساں تکی رہے ہوسو کہ اتھا لگیاں محفلاں، افطاری ہے ساڑی اتھا۔ سب سوں پہلے تساں پوٹھا گراں نا ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے۔ اے پوٹھا بند ہے، ڈیم جسا چڑھیا ہویا نا، ماشاءاللہ اس طرح ویو بہت ہی پیارا ہونا ہے۔ روزے شوزے گزرنے؟ بہترین گزری رہے۔ سموسے لگے، پکوڑے لگے، سادے سموسے لگے۔ باقی او تکا بوٹی تیار ہوئی رہی ہے۔ پیپر دتے تے نا، پیپراں نی خوشی چ افطاری اساں کرائی۔ پیپر اچھے ہوئے؟ پیپر میں نے بہوں اچھے ہوئے انشاءاللہ۔ اس نی خوشی وچ ہوئی رہی۔ اس نی خوشی وچ۔ فیر تساں نی طرفوں ہونی چاہی نی سی افطاری۔ یا اللہ پاک، ہم گناہگار بندے ہیں، تو رحمان رحیم کریم علیم ہے۔ یا اللہ، ہم سب کی غلطیوں کو معاف کر کے دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ آمین۔ یا اللہ، تیری رضا کے لیے روزہ رکھا، ہمارے روزوں کو اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما۔ آمین۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہوئے آں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ جدوں نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ، ٹور ہوئی گیا ساڑا گلی نی جانب تے جائی رہے اساں نیچے۔ روڈا آلی طرف، روڈا آلے تکنے آں سین کیہ ہونے۔ باقی تاں سارا کچھ ویران پیا، نہ ادھر کچھ تے نہ ادھر اساں کچھ نظر آئی رہیا۔ اساں کی سناٹا ہی لگی رہیا۔ باقی آ کے اتھوں اساں جیسے ہی اچھنے آں نا، اتھوں اساں کی پار کی محفلاں لگیاں ہوئیاں نظر اچھنیاں، عوام اساں کی نظر اچھنی آ اگے پچھے جانی۔ بائے بائے، خدا حافظ۔ تے جیسے ہی اساں اتھوں ٹور نیچا کرنے آں نا مین روڈ، مین روڈ آلی صورت حال اے ہے نا کہ روڈ تے اتھوں ویران پئی ہوئی ہے، او کوئی بندے اگے جائی رہے۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو، بیک گراؤنڈ کی بھی پھل آئی گئے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگی رہے۔ انہاں وچوں مکھیالیاں رس کھننیاں تے اگے ماکھی بنانیاں۔ ہور 10، 15 دیہاڑیاں وچ ماکھی وی تیار ہوسن، کیاں کہ ہن سردیاں ختم ہونیاں پیاں، بلکہ ختم ہوئی چکی ہیں۔ تاں جسے بہار اینڈ لگسی ہے نا، اس ویلے ماکھی وی تیار ہوسی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ویو ہے۔ بہار نے موسم تو ویسے ویو پیارا ہوئی جانا ہونا ہے۔ بریک ماڑی اچھی لگی ہے لسا بازار، مینز کہ چھترو موڑ وچ۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو، بڑی تیزی نال بازار ابھری تا اپر آئی رہیا۔ کل تک اس بازار نہ ہی کوئی آواز سی، جد پوٹھا ختم ہویا نا، اس تو بعد اے بازار بڑی تیزی نال ابھری تا اپر آیا۔ سموسے لگے، پکوڑے لگے، سادے سموسے لگے، اس تو بعد تکا بوٹی تساں کی اتھوں ملسی ہے، مچھی وی ملسی ہے رمضان وچ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر جی، کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ، بڑیاں پیاریاں پیاریاں ورائٹیاں تساں اتھا لائیاں رمضان نے مہینے وچ۔ کیہ کیہ ملی سکنا ہے اتھوں؟ اتھا جی چکن سموسا ہے، ویجیٹیرین سموسا ہے تے پکوڑا ہے، تے اور اندر ہے چکن کباب تے سارا کچھ ہی ہے۔ کہڑے کہڑے ریٹاں اے ملی رہے؟ اے 750 روپے کلو پکوڑا ہے، سادہ سموسا جڑا سبزی آلا ہے 40 روپے دا، چکن 50 دا۔ اے صرف رمضان چ ہی ہے؟ اے صرف رمضان۔ اس تو بعد کوئی نی؟ اس تو بعد۔ اتھا انہاں رمضان نیاں ورائٹیاں لائیاں، اے ہر رمضان اتھا اے ورائٹیاں لانے، پکوڑے سموسیاں نے۔ تاکہ اتھا نی عوام کی اگے ڈڈیال نہ جانا پے، انہاں کی اے چیزاں اتھے ہی اپنے شہر لسا بازار چ ہی لبھی جان۔ انہاں تکا بوٹی وی لائی ہے، لیگ پیس اتھا لائے انہاں عوام واسطے، باقی او تکا بوٹی تیار ہوئی رہی ہے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اے اسپیشل تساں کی اتھا لسا بازار چ ملسن ہے۔ نال ہی آ استاد تیار وی کری رہے۔ تساں چیک کرو، تکا بوٹی تیار کسا ہونی ہے بیسیکلی۔ شاہ جی، کیہ حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ تکا بوٹی لائی رہے ہو؟ جی۔ اے رمضان نی کتنیاں بکی جانیاں روزانہ نیاں؟ روزانہ، اے آرڈر اپر ہونا سر۔ اچھا، ایڈوانس آرڈر دینا پینا۔ آرڈر دینا پینا۔ اج کتنا آرڈر لگا ہویا؟ اج ہے تقریباً 15، 20 کلو۔ 15، 20 کلو؟ جی۔ ہن تاں ویسے وی او دیہاڑے آئی گئے جنہاں وچ افطاری زیادہ ہونی ہے۔ بالکل ہی۔ اے عوام آئی رہی ہے ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ سننے نہیں، ساڑی طرفوں جی سلام۔ وعلیکم السلام۔ اج کدھر آئے ہوئے ہیں؟ کباب۔ ایسا آرڈر ہے؟ ہاں، نہ نہ، آرڈر کوئی نہیں، بس دیساں ہن آرڈر۔ اچھا، ہن آرڈر دیسو ہے۔ گھر کھاسو یا اتھے ہی؟ نہیں نہیں، گھر۔ گھر کھاسو۔ افطاری کرساں انشاءاللہ۔ کیہڑی جا سوں آئے ہوئے؟ چھترو تو جی۔ چھترو چیزاں کوئی نہ ملیاں؟ نہیں، پر ملیاں، پر او معیار نہیں نا جی انہاں آلا۔ چھترو بڑا بازار ہے جی۔ بس ہوندا ہے، بس تک ہونا اپنا اپنا۔ چلو، اے چنگا ہوئی گیا، ڈڈیال نہیں جانا پینا، اے اتھے ہی لبھی جانی ہے۔ اے صحیح گل ہے۔ چلو، اتھا معیار چنگا ہے تاں اتھا آئے ہوئے۔ جی۔ جی، ادھر وی انٹرویو کرو بھائی۔ اے بھائی ہوری اوپرے لگنے، نویں نویں لگنے۔ اساں اتھے نے جی، اساں کتھا۔ تساں اتھے نے ہو؟ اساں مقامی اتھے نے، چھترو نے۔ چھترو نے۔ بس جی، افطاری نا کوئی راہ کرنے آں۔ ذرا سسٹم روز چینج ہونا رہنا تاں چنگا ہے، منہ ذائقہ وی چینج ہوئی جانا۔ کہ جگہ وی تھوڑی چینج ہوئی جانا تاں زیادہ بہتر ہونا ہے۔ تکا بوٹی رکھن گئے، باقی انہاں جڑی پہلوں سیخاں رکھیاں سن، او تاں تیار ہوئی گئیاں، باقی انہاں ترے چار ہور بنائیاں، انہاں ہن تیار کری تے باقی انہاں کی دیسن پاپے ہوراں کی۔ اے تھوڑے لیٹ آئے، انہاں نی خدمت جیڑی ہوسی نا، او لیٹ ہوسی ہے۔ باقی تساں کی چیک کرانے آں، اے تکا بوٹی تیار کسا ہونی ہے، کیونکہ اتھوں جگہ دور پینی سی، اتھوں ہے کہ جگہ اتھے کلوز پیسی ہے۔ تاں میں تساں کی اے چیک کرائی چھوڑاں۔ باقی انہاں اے سامان والا پہلے تیار کیتا ہونا، جسا آرڈر اچھنا تاں اے سامان اس ویلے او ہاف ہونا، پہلوں تیار کیتا ہونا، ہن جسا عوام آئی آ تاں انہاں کی فل تیار کری تا دئی رہے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، کوالٹی بہت ہی اعلیٰ کوالٹی۔ اے تساں کی ملی سکنے جی بالکل چھترو موڑ نے بالکل پار سامنے۔ اے روڈ تساں کی اگے کنی جانی ہے چھترو، اے روڈ اگے تساں کی پوٹھا کنی جانی ہے۔ اساں اگے جائی رہے ساں پوٹھے جانا تاں میں اتھا اے نظر آیا، میں چلو انہاں نا ویو کننے آں۔ لسے بازار سوں نکلی تاں میں اگے آیا پوٹھے بند پر۔ بہت ہی پیارا ویو ہے، ڈیم تاں آلموسٹ ہی لہہ گیا، تے پورا لہہ گیا نا، اس تو بعد ویسے وی ڈیماں وچ سونا نکلنا شروع ہوئی جاسی ہے۔ سب سوں پہلے تساں پوٹھا گراں نا ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے۔ اے پوٹھا بند ہے، ڈیم جسا چڑھیا ہویا نا، ماشاءاللہ اس طرح ویو بہت ہی پیارا ہونا ہے۔ اس طرح تساں کی بورڈ لگے ہوئے نظر آئی رہے ہوسن، درود ان پر سلام ان پر صلی اللہ علیہ وسلم، چسکا آلیاں نی طرفوں اے اتھا لگایا۔ اے QR کوڈ تساں سکین کرو ہے۔ تے اتھا تساں کی مفت کھانا ملسی ہے۔ سب ریٹاں سے کھانا ملسی ہے۔ بینچ انہاں اتھا لائے، تساں اتھا بہنا تاں پورے ڈیم نا ویو کری سکنے ہو جی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو تساں کی اتھوں نظر ایسی ہے۔ تے باقی اساں تھکے آنے، آ کے تھوڑا جیا آرام کری کنا۔ پار تساں کی منگلا ڈیم نظر آئی رہیا سی، باقی اے کنکاں تساں کی نظر آئی رہیاں سن، ڈیم چڑھیا سی ہے، جس نی وجہ سوں اتھا کنکاں جنوں تھوڑیاں گھٹ رڑیاں۔ باقی او ڈیمے وچ تساں تکی رہے ہوسو کہ اتھا لگیاں محفلاں۔ بیسیکلی اج اساں اتھا ہی جانا ہے، افطاری ہے ساڑی اتھا۔ پوٹھے آلیاں اساں پچھیا کوئی نہیں، تاں اساں آپو اتھا رکھنی پئی گئی ہے۔ پوٹھے نی عوام جانی ہے، سلام وی نہیں دینی ہے۔ السلام علیکم، السلام علیکم۔ میں سلام دتا۔ کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اور سناؤ، خیریت؟ نسنے جانے پے ہو، ملنے ہی نہ، ملاقات ہی نہ کرنے۔ کیسے روزے شوزے گزرنے؟ بہترین گزری رہے۔ اور سب صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری جایا کرو۔ اللہ۔ کوئی گئے سو ہے؟ اے نماز پڑھی ہے مسجد میں، تھوڑی تفریح کیتی ہے، بیٹھے ہیں، گپ شپ لائی ہے نکے نال۔ ڈیم لہہ گیا تو ویو اتھا تھوڑا ختم ہو گیا۔ ہاں، ویو ختم ہو گیا۔ جسا ڈیم چڑھیا ہونا، ماشاءاللہ ویو اتھا پیارا ہونا ہے۔ بہت بڑا، بڑے زیادہ انہیں فلماں بنیاں، بڑا رش ہونا کہ تاں ہن؟ بڑے دوروں ہن اچھنے بندے اتھے، سب پکوڑے لاسی تو او وی گیا اٹھی۔ روزے نی بعد فیر شغل لگسی۔ ہن ڈیم چڑھسی فیر شغل لگسی ہے۔ ہاں، ہاں۔ اگے کنکاں لگیاں شویاں آیاں۔ ہاں، ہاں۔ تے کنکاں حساب ہے کہ ہن جنوں کی کنکاں تھوڑیاں گھٹ رڑیاں۔ بس اے پانی نی وجہ سی گھٹ نا۔ پانی چڑھسی تے فیر گیاں کنکاں اے۔ ہاں۔ ڈیم جنوں لیٹ لتھا اس وجہ سے۔ ہاں، ڈیم۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، شکریہ۔ اوکے، السلام علیکم۔ ملی تو اچھا لگا نا، کیا سنا؟ محمد ظہور۔ باقی او پار تساں تکی رہے ہو، صبح اتھا بہت ہی زیادہ محفلاں لگیاں ہوئیاں۔ اج ڈیم نے کنارے وچ رکھی گئی افطاری۔ سمجھا جی افطاری اتھا ہوسی، پر افطاری او بن نیچے آ۔ جانے جی لو جسی ہے، تاں اساں سورج لینے سے پہلے اساں اتھا پہنچی جاں اور افطاری اساں انہاں نال ہی کراں۔ سفر اساں اپنا شروع کری کے، رستہ بالکل خراب ہے۔ اتھا موٹر سائیکل بھی اوکھا چلنا پیا۔ بہت ہی خطرناک راستہ۔ اساں دعا ہی کرنے کہ خیر خیریت نال اتھا پہنچی جاں۔ جس طرح اساں موٹر سائیکل چلائی رہے ہیں، اس طرح موٹر سائیکل اتھا پہنچنا نہیں ہے۔ ہلا جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے؟ اج بڑے ڈیمے پھری رہے ہو؟ بس، ماسٹر نے افطاری کرائی ہے، ادھر آئے، پیپر دتے سے نا، پیپراں نی خوشی چ افطاری اساں کرائی۔ پیپر اچھے ہوئے؟ پیپر میں نے بہوں اچھے ہوئے انشاءاللہ۔ اس نی خوشی وچ ہوئی رہی۔ اس نی خوشی چ۔ پھر تو ساڑی طرفوں ہونی چاہیے سی افطاری۔ او بھی اساں بھی کراساں نا۔ علی ساڑے ماسٹر کلاس پہلے آئے کرائی۔ دیہاڑے۔ ہاں جی۔ ادھر۔ سارے کوئی نہیں آئے ہو، ادھے آئے ہو۔ کیا وجہ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ مبارک ہوئے۔ خیر۔ انہاں پوچھے کس نی؟ کس نی؟ انہاں پیپر اچھے، اس نی خوشی چ اتھا افطاری رکھی گئی ہے۔ اچھے ہوئے۔ یار افطاری تو ساڑی طرف ہونی چاہیے سی، تے ادھروں ہوئی گئی ہے۔ چلو اگلی واری اساں دئی اوڑساں اگلے رمضان۔ اگلے رمضان، اجر 10 دیہاڑے آ نا۔ او کوئی نہیں۔ مولوی صاحب، کوئی باہو نا انہاں کی۔ اساں بانے بجھی نہیں۔ سمجھاؤ نا انہاں کی۔ اجر 10 دیہاڑے آ، 10 دیہاڑے کوئی ہلو چلو ہے۔ مولوی ہوراں کوئی پیر لاسن نہیں تے کوئی۔ اساں پیر لانے، پیر لان تے۔ ارے کتھا ہے سیلفی ماسٹر؟ ماشاءاللہ۔ عینکاں لاؤ جی، عینکاں لاؤ۔ ہن ٹور بنتی نا۔ السلام علیکم۔ قاری صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ شکر الحمدللہ۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے۔ لیٹ آئے ہو؟ لیٹ آیا۔ اساں کافی دیر نے ویٹ کرنے ساں۔ تیاریاں تساں کرنیاں نا، اساں تو صرف افطاری کرنے آلے چ نا۔ اساں تساں نا سنیا سی اچھنے کوئی نہ، تساں سرپرائز دتا۔ سرپرائز کتھوں دتا نے، میں آخیا لیٹ آنے تے۔ او میں کوئی میسج کیتا اس ویلے آخیا نے۔ کدوں؟ کل آخیا سی جی؟ نہ۔ سب کوئی آخیا، خالی صرف یہ آخیا سی کوئی رکھنے آ افطاری۔ اور کوئی ماڑے ترے چار دیہاڑے ہوئی گئے۔ اساں یاد تازہ کری کہ انہوں نے پچھلے سال نی طرح۔ پچھلے سال دا او اس سائیڈ سی ہے۔ اصل او سائیڈ تھوڑا دور پئی جانا۔ بچے نکے نے تو پھر یہ آ کہ گھراں ہی واپس جانے تھوڑی پرابلم کریٹ ہونی۔ یہ بھی اپر ہوئی جانی سی یار، بندہ اتھا نہیں ٹھیک سی۔ چلو اتھا ٹھیک ہے، تھوڑی نیچر نے قریب ہو۔ تھوڑا پھر اگے لگے جلو نیچر کول۔ وہ اصل اگے جانور مرے ہوئے نا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے! نالے پانی دور ہے نا، تھلے پھر سارا یہ۔ انہاں نی کیا وجہ جی؟ جانوراں نی؟ کوئی پتہ نہیں ہن کیا وجہ۔ یہ کوئی ڈیمیج آئی یا کیا؟ میرے خیال ڈیمیج نہیں۔ سائیں سیلفیاں پوریاں ہوئی گیاں نا؟ ساڑیاں پوریاں ہوئی گیاں، پیسے پورے ہوئی گئے نا جی؟ پیسے پورے ہوئی گئے، پھر ٹھیک ہے، ساڑی خیر ہے۔ سب گھرے کمائی پئی گئے اس۔ افطاری کی تیاری کر رہے ہیں۔ کتنا ٹائم رہ گیا؟ افطاری کی 5 منٹ رہ گئے۔ 5 منٹ رہی گئے۔ عوام فروٹ گھٹ کھانی ہے، تساں فروٹ زیادہ کٹنے پئے۔ فروٹ صحت واسطے چنگا ہونا جناب۔ صحت واسطے چنگا ہونا، پر عوام ساری پکوڑے سموسے کھاسی ہے۔ پکوڑے سموسے کھائے عوام بیمار ہو جاسی۔ یہ تساں نی طرفوں ہی ہوسی ہے۔ کیاں کہ یہ کم یا تساں کرنے ہو یا قاری ہور کرنے۔ بس یہ قدیر صاحب نی مہربانی ہے، انہاں اساں کی دعوت پیش کیتی۔ قدیر صاحب، میں نال روز کری جایا کرو مہربانی۔ یہ کری اوڑساں، کیڑا مسئلہ؟ ہن کدوں؟ کل پھر تیار ہو؟ کل تیار ہے جو۔ کیڑا رولا؟ کیڑی خوشی کرائی رہے ہو افطاری اج؟ خوشی کیڑی ہے؟ بچیاں نے پیپر اچھے ہوئے، خوشی افطاری ہوئی ہے۔ اکٹھیاں ملی بیٹھے ہیں نکے نال، چلو، یہ چیزاں یاد رہنیاں۔ یاداں سیو ہوئی رہیاں جی پی ٹی صاحب۔ پچھلے سال بھی یاداں سیو ہوئیاں سن، او تھوڑیاں دور ہوئیاں سن، جنوں تھوڑیاں نیڑا ہوئیاں۔ ماڑے لئی جب 10 دیہاڑے آئے تے اور بھی اگے افطاریاں اچھیاں رہسن، بہتری ہوسی ہے انشاءاللہ۔ ساتھ آون نال وے۔ انشاءاللہ جناب۔ کڑی رہے، امرود کٹی رہے، کھکھڑیاں کٹی رہے، پکوڑے سموسے نال رکھی رہے۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه۔ اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم۔ یا اللہ پاک، ہم گناہگار بندے ہیں، تو رحمان، رحیم، کریم، علیم ہے۔ یا اللہ، ہم سب کی غلطیوں کو معاف کر کے دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ آمین۔ یا اللہ، تیری رضا کے لیے روزہ رکھا، ہمارے روزوں کو اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما۔ آمین۔ ہر قسم کی غلطی معافی عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ، قدیر صاحب کے اس افطاری کے اہتمام کو اپنی بارگاہ صمدیت میں شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ دین دنیا کے تمام مقاصد کے اندر انہیں کامیابی کامرانی عطا فرما۔ آمین۔ سب دعائیں ان کی مقبول و منظور فرما۔ آمین۔ یا اللہ پاک، ہم سب کے حال پہ رحم و کرم فرما۔ آمین۔ امت مسلمہ کے حال پہ رحم و کرم فرما۔ آمین۔ یا اللہ پاک، طاغوت اسرائیل امریکہ کے خلاف یا اللہ ایران کی مدد فرما۔ آمین۔ جہاں لوگ یا اللہ پاک اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں، یا اللہ پاک ان کی مدد فرما۔ آمین۔ ہم سب کو ایمان کی سلامتی عطا فرما۔ آمین۔ وأفوض أمورنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد۔ افطاری سے بعد فائنل تیاری ہوئی گئی ہے گھراں نی طرف۔ موٹر سائیکل سارے سٹارٹ ہونے پئے، نہیرا کافی زیادہ ہوئی چکیا، تو اساں ہن راستہ نہیں لبھن لگا، کس اساں راستے آئے ساں، کس راستے اساں جانا ہے۔ جی اساں افطاری کیتی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا۔ ڈیم نے کنارے اساں افطاری کیتی ہے، فرسٹ افطاری سی ساڑی اس سال نی ڈیم نے کنارے۔ باہر افطاریاں کیتیاں ہوئیاں، یہ اساں دی افطاری سی باہر، تو باقی ڈیم نے کنارے فرسٹ سی ہے۔ تو باقی اساں اس راستے ہن جانا ہے مڑی واپس اپنے گھر۔ تو باقی اتھا اساں کی بہت ہی اچھا لگا۔ ساتھ اساں تساں نی خدمت کی نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے ساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔